देखा देखा, कइसे मार भागी चली जाति हइँ। सारा बोझा हमरे गाड़ी पे लाद दिहिन अउ अपना आराम से उड़ी चली जाति हइँ। हे भौजी, हे। का भाई? अरे तिनची मजे मजे चला, मार अगवै अगवै भाग चली जाति हइउ। एक तो कुल बोझा हमरे कपारे पर लाद दिहू, यही हम पसरा जात हई, अउ तू फिरिंगियन खान फुर्र भई हइउ। तिनची सथवई सथवई चला। तू तो अउर तिनची समाने मा का जानी का दबान चला जात हा। का भरे हई वह मा? वह चार ठू साड़ी बा हमार। अच्छा, एतना गम्हीर बा? लागत बा जइसे ईंटा पाथर भरि उठा बा अउ कहत यहाँ खाली उहे चार ठू साड़िये बा। कहाँ तुहका मार ईंटा पाथर भरा बा? झुरन का झिंगवा हुए, उहे धरे हई तिनची, अउ लहसुन चूड़ा नमकीन बा, एक पैकेट भियल बा, अउ वह हमार चार ठू साड़ी बा। अउ का धइ देहे हई? मने बतानी दूर से आवत आवत हमार कपार फाटै लाग, अउ तू कहत यह खाली चार ठू साड़ी अउ पैकेट नमकीन बा। स्टेशन से लइके आवत हई, लावत लावत हमार हवा निकरी गए, अउ कहत यह वह चार ठू साड़ी बा। तब तो कहेन एक ठू टेम्पो कइ लिया, त नाय की। हा, मार पैदरे चलै क सौखी लागी रही, तब का मार गरुआइ गया। त तिनची सथवई सथवई चला, मार अगवई अगवई भागी चली जाती है। अपुना हो पहुँची हईन, हम हो हई। हमरे ऐसे नीक नाय लागत बा हमका चलई में, खिसियाई लागत है हमरे। ई हमार देवरवा नी माहुर गाड़ा, तोर दइउ करा चाबा बहिनी। ए, उनसे उछिनी गाड़ूस कहेन चला, त कहिन नाही, हम न जाबै, इनही के लइके जा। मार तिनची भरे समाने मा दबान चला जाता है। अब की बहिनी 2 साल के बाद बम्बई से लौटी हई गाँव। आई गाँव का हरियाली देख के बहिनी बड़ा नीक लागत बाय। केतनी बढ़िया शुद्ध ताजी ताजी बयार बहति बा बहिनी, एकदम मन खुश होइ गई है, जान लिया। हे सखी सहर कई हवा जहरा लागे, हे बहिनी सहर कई हवा जहरा लागे, हे बहिनी गौवा कई हवा मनोहर लागे, बहिनी गौवा कई हवा मनोहर लागे। सहर कई हवा जहरा लागे, हे बहिनी गौवा कई हवा मनोहर लागे, बहिनी गौवा कई हवा मनोहर लागे। सहर मा बड़ा बड़ा चलई कारखाना, चलई कारखाना हो चलई कारखाना। ना मिलई ताजी सब्जी ना शुद्ध खाना, ना मिलई ताजी सब्जी ना शुद्ध खाना। गौवा कई खेतवा बा अन्न कई खजाना, अन्न कई खजाना हो अन्न कई खजाना। रे गौवा कई भोजन सुघरा लागे, हे बहिनी गौवा कई भोजन सुघरा लागे, हे बहिनी गौवा कई हवा मनोहर लागे, गौवा कई भोजन सुघरा लागे, हे बहिनी गौवा कई हवा मनोहर लागे। देखा त भइया, अबले मार भागी जाती रहिन नाचत कूदत, अब 4 कोस के लंबे न हईन। तब्बे त भइया पहिलवा पुरनिया मइ कहत ही रहे कि मेहरारू के नकुना ना रहे त का जानी काव काव खाइ लिए। देखा देखा, कउन मेर मटकत चलती हइँ। का देखा देखा, का? अबले हाली हाली चलत रहे तो कहत रहे हो मार कूदत चली जाती है। अब धीरे धीरे चलत हई तो कहत है हो पछरी जाती है, पछरी जाती है। का करी? हाली हाली चली, मुँह उहा तूरी ली का? अरे मुँह उहा जिनी तूरा, लेकिन अब इतना तेज न भागी चली जा कि साथ ही न मिले। तोहरी खान कुर्ता पैजामा तो झारे नाहीं हई कि लपर झपर हाली हाली दौरी भागी चली जाई। साड़ी पहिरे हई, हफरा डफरा चली, जउने दाँत भाड़ तूर के बैठी। अरे भौजी, हमार कहे के मतलब, तिनची सथवई सथवई चला, बोलत बतलात चला जाए दूनो जने। अच्छा, त लउते ना अपन गौछवा, गठिया जुड़ाई ली। गठिया जुड़ाई ली, तौने बराबर चली। अच्छा भौजी, मजाक ना करा। एक त वइसे एतना गम्हीर के लाद देहे ह, ऊपर से मूड ना खराब करा, जानिव? अउ हे भौजी, ई बम्बई ना होवय जउन मैक्सी पहिर के टहरत रहू पूरे चलिया भरे में। ई गाँव हुवय, गाँव। पल्लू लिया मूड़े पे। अरे, बा ही के देखत बा हियाँ? तोहर मौसिया देखत है का? अच्छा, जब देख लेइहैं तब ओढ़बू का? हाँ, देख लेइहैं तोहर। देखी तोहर मेहरी आवत त केतना पल्लू लेवा आवत है। अरे चुप रहा भौजी, तू काव देखबू हमारे मेहरी के? पहिले आपन देखा। लिया, लइ लिया थइ, मार जरा जाता है। तोहरे साथे तो राम दे कहूँ आवइ जावइ लायक नाई ना। भतार हमार भल बाय, लेकिन तू नाई। हाँ, अब जायु त अपने भतार के लइके जायु, हमें जिन लइके आयु। 1 कुंटल बोझा ढोआवे के ताई। तब का मार कूदत चला आया हमका बैठावे के ताई। वो आवत रहे, त कहे नाही, तू रही रहा कमा, हम लइके जात हई भौजी का। अरे, त हमें थोड़ा पता रहा कि भौजी ऐसे 5 कुंटल बोझा हमसे ढोवइहैं, नाहीं हम आइन ना होइती। अरे देवर जी, तोहार भैया तुहुंका एकरे मारे पठए हैं, कहिन लइके जा, कहूँ लड़की वड़की होए, देख के अपन ठिकवाए दिहु, एनहु का बियाहवा। भैया तोहार कुल हाल जानते हैं, तबे त हमका बझाइन दिहिन कि जा सारे, तहूँ बोझा ढोबी तब समझ में आए। अच्छा, दुइ झोरा नैहरे छोड़ दिहन, तबउ तुहैं गरू भवा बाय। दोबारा हम अब अउबे न करब। हाँ, कह देब भैया तोहार मेहरारू हुआ, तू लइके जा। हाँ, हाँ, ना लइके आया, चला। कौनो जरूरतिन नाई ना, जाने। चला, चला, बढ़ा, आगे बढ़ा, चला। एक दाईं आए कि धोखा खाई लिहन, अब की कौनो बहाना मार देबइ, अउबे न करब। ये दहिजरू दियावाला हुआ कि देवरे का पूछ, हे नाही त। 10-11 बजे वाली बाटे, बम्बई के ट्रेनिया आई गए होए। हाँ, पतोहिया हमार उतरि गए होए अब। अरे बहिनी, आज बम्बई से हमार बड़की पतोहिया आवति बाय। हाँ, अब हमार छोटका बेटउवउ आवत बाय। पतोहिया हमार 2 साल के बाद आवति बा बहिनी, ढेर सामान उमान लइके आवति होए। चली बहिनी, सझिलकी और मझिलकी क बुलाई के कहि दी, खाना वाना बनाई लिहइँ। आखिर अतनी दूर से आवत हईं सफर मा से, थकी होइ हमार पतोहिया, तीन चीज नीक नीक कहि दी, बनाइ दिहइँ, खवाइ दिहइँ, खाइ पी के आराम कइ लेइहइँ। मझिली, ए मझिली! का बा अम्मा, काउ चिल्लाती हयू? अरे हे मझिली, आज हमार बड़की पतोहिया आवत बा बम्बई से। हाँ, त का करी, आवत अहइँ त? अरे ई का मतलब बाटे, का करी? हाँ, और का? अउतिहइँ पहिले अपने नैहरवा उतरिहइँ कि हियाँ तोहरे हियाँ अइहइँ? हियाँ बैठी है आसा लगाए, नमकीन बिस्कुट लइके आवती है तोहरी ताई, बैठ के खायू। अरे नैहरवा से लौटी बाय। अच्छा, मने नैहरे पहिले गई तब आवती है हियाँ? हाँ, नैहरे गई रही, नैहरे जवन दिए लिए के रहा, दई लइके तब हियाँ आवति अहइँ। त जा मार खुशी भय हउ, नाचा गावा बूढ़ा, डीजे बजवावा, काउ हमसे कहति अहा? हाँ? अरे केस मार मुँहा बनावत है रे, वकइ नौवा सुन के, कि वकइ हिस्सा हसिया नाई ना? मारी, तोहरे सबके टूटी परि जाइ। कि अकेले कुल लइके बैठइ है, वका नाई देवइ है, वकइ नाई हिस्सा बाय? तोहरन सब जनी का हिस्सा बाटे, वका नाई हिस्सा बाटे, वका नाई कौनो पद बाय? खाली हिस्सवइ लियेक ताई पद रहत है, करेक ताई नाई रहत। आवत ही त लइ जाए के नैहरे कुल पहुँचावत ही झोरा का झोरा, आ हिस्सा लियेक ताई हिया अइहैं। का लेहइँ हिया? बाबा जी का घंटा? आ दिया चाहे ना दिया, का ओकर हिस्सवा कहूँ चला गा बाय? हाँ? तू सब जनी का सोचत अहा, का चाहत अहा कि उ नैहरवा दियती बाटे त हिया हिस्सवइ न लिए? तू सब जनी लूट पाट के धइ लिया, अकेलइ लइ लिया कुल। उहौ आधे के हिस्सेदार बाय, जानियो? वका तो सरकारउ नाई रोक सकते, वका तो दिए दिए के बाय। हे बूढ़ा, हिस्सा नाई लुआठ देबइ, जानियो? जहाँ बनाए है हुआँ देबइ वनका। वही पिछवाड़ा दइ देबइ, जइहैं बांस वांस काट के छाय छोप के रहिहैं। हाँ, बांस काट के रहिहैं, बांस काट के रहिहैं। और का बूढ़ा, इतना मेहनत कइ के कुल चीज सिरजे बनाए है, तो चिक्कन में चली उनका बांटि दी। जब अइहैं तो जाए के नैहरे में छाउनी छाए रहिहैं हरदम, करे ताई न रहिहैं, हिस्सा लिए ताई बराबर। तो क्या थूक ताई बनाई हो, का करे ताई बनाई हो? तू नाहीं जानत रही बांटे के परे? ओकइ हिस्सा बा त उहउ ले, हाँ, ज्यादा कूदा ना। हाँ, दिहु, दिहु, देखित कैसे दिया थियु। आवत अहइँ ना बम्बई से बबुआइन बन के। तू ही आज बना बना के दिहु, हमरे सब बना के देब ना। काहे ना बना के देबू, काहे ना देबू? ना बनाउब, जात हई छोटकी को मिनहा कह देब, ना उहे बनाए ना हम ही बनाउब। काहे मिनहा कह देबू छोटकी का, हे? आ काहे ना बनउबू दूनो जनी? काहे ना बनउबू? अरे बूढ़ा तुहे फोन कइके बताए रहिनी कि हम आवत हई, त तू जा बनावा। हमरा सबका त नाय बताइन एकौ आखर कहि के कि हम आवत हई घरे। हाँ त हमसे बताए रहिन फोनवा कइके त हम बतावती नाइँ हई तुहका कि चला हुवाँ घरा भरे के नेवता बाटे, हम आवत हई बम्बई से। हाँ त जा तुहसे कही अहा त जा बनावा ना, जा बनावा बूढ़ा चरफरे। देखत हई बूढ़ा आज सबेरहिन से, जब से सुने हऊ कि हमार बड़की पतोहिया आवत बिया, तब से मन नाच कूदी डावती अहा। जात हई बुढ़नचा, बनाई देब दूनो मिला, बने खा के बहरी होई जाब। अइहें आपन बनाई औ खवाई। हाँ जा, जा खा बने बने, देखित कैसे खा जात हिउ। ना आज कड़ाही भदेली बहाई दिहन त कहीं वही लागे। अगर बड़की क ताई खाना ना बनाया आज ना, त देखा काउ करित ही। आज चूल्हा चक्की कुल फोर दियेब, इहौ जानि लिहो, खाना ना बनाता। हाँ, फिर बनायो खायो फैरा हरे। बतावा ले, एतना इनके सब जनी के परसंताप, एतना हइमस। सुन लिही आवत बा, त इनके सब जनी क करेज फाटि गा, छाती इनके सब जनी के जरइ लागि। जैसे तो ओका हिस्सा ही नाही ना, इनही दूनों जनी कुली बाय। बतावा ले, ऊ बम्बई रहती बा त ओका हिस्सा, ओका घर दुआर इनके दूनों जनी हड़पि लेइहैं। कमजोर समझि लेहे हैं। बम्बई रहती बा त ओका कौनो ठाँवै ठिकाना नाही ना, इनके दूनों जनी के जाती। बड़ी देरी होइ गए, अबहिं हमार पतोहिया पहुँची नाई। आ हमार छोटका बेटा उहो आवत बाय। अरे बहिनी, सोचत हई केतनी जल्दी अँखिया से देखि ली, करेजवा हमार जुड़ाइ जाए। जाई देखी तौ कहाँ पहुँचे। जा रे जाए, हम तो मोबइलवौ नाई चलाइत कि फोन कइ के पूछ ली कहाँ पहुँचा अहा, कहाँ नाई। का करबू जर के जेठानी हो, जेठानी हो, हमरे मनवा कई मिलल परानी हो। का करबू जर के जेठानी हो, जेठानी हो, हमरे मनवा कई मिलल परानी हो। क्या सब हो छोटका, बड़ा गाना वाना गावती अहा? अरे मझिला जीजी, हम के चूल्हा बारे हई, लावा ऐसे गावा बजावा करी, ऐसे बनावा करी। हाँ, हाँ, गाना गाए रहा छोटका। अब्बै आवती हैं एक जनी, संझौ क नचौबो करिहैं। के आवत बा मझिला जीजी? केका तू कहत अहा जीजी, के आवत बाय? अरे वही तोहरे जेठान आवती हैं, जनतू नाय का? हमैं कहाँ के बताए बाटे कि हम जानि जाबै जीजी? अरे छोटकी, हमैं तुहैं काव बतइहैं बुढ़ंचा, अपना तो जानती नहीं है ना। हे छोटकी, जानत है, अबहीं काव कहती रहीं बूढ़ा? हाँ जीजी, काव कहती रहीं? कहती हैं कि बम्बई वाली हमार बड़की पतोहिया आवती बा, जा नीक नीक खाना वाना बनाइ लिया। जाने, तब हम जानेन कि बड़की जीजी आवती अहैं। हम कहेन, "हे बूढ़ा, तुहका जनाए है, जा तू ही बनावा, न हम ही बनाउब, और जात हई छोटकी क मिनहा कइ देब, न उहै बनाए।" अच्छा, ई बताओ छोटकी, जय दाईं आवा थीं जीजी, तय दाईं सबसे पहिले वही नइहरे उतरा थीं, जतना पैसा कौड़ी रहा थै, सर सामान, निरमा, साबुन, बिस्कुट फिस्कुट, कुल वही नइहरे दइ दिया थीं, तब हियाँ आवा थीं। जब कुल कमइया नइहरवन दियत हैं, त खाली हियाँ अइहैं हिस्सा लिए। सही कहती अहा मझिला दीदी। बतावा बहिनी, जिंदगी भर हम हियाँ सिरजेन बनाएन, अब आवती हैं चिकने में हियाँ हिस्सा बटावे। एतना जल मरि के कुल बनाए हई, इनका हिस्सा बांटे की ताईं। हम जात रहेन जीजी सब्जी भात रोटी बनावे, अदहन धरे हई। भले बताए दिउ, दुइ पउआ चउरा और बढ़ाइ देई। अरे उतार भदेलिया, जल्दी उतार, भात फात कुछ ना बनाओ। हम कहे हई बूढ़ा से, ना हम खाना बनाउब, ना छोटकी क बनावइ देबइ। अब्बै इहै मन कहे, गरजी कहे, बनइहैं बनाइ खवइहैं अपने पतोहिया का। तारी है भदेली वदेली, बहा बहारी पारे। ताइ दे अगिया, लकड़िया पड़े निकाल के बहरिया धइ दे। पहरा वाला खाना जौन धरा बा, चल अपने दूनों मिला गरमाइ के खाइ लिया जाए गैसिया पे। अब खाइ खाइ चल रजाई ओढ़ि ओढ़ि सोइ जावा जाए। अब बुढ़ंचा के गरजी कहे तो बनाइ के खवइहैं अपने मोटकी पतोहिया का। और सुन छोटकी, हिस्सा बखरा की ताईं हम झगड़ा करब आगे आगे, त पाछे पाछे तुहूँ हमरे साथे साथे लड़िउ। और का मझिला जीजी, लड़ब काहे न, आखिर हमार हिस्सा नाई न। और का रे छोटकी, हमरा तोरा हिस्सा है ये बाहिया। वनका काव दिया जाए, वही पिछुआरे दइ दिया जाए, आपन जइहैं बनइहैं, तब रहिहैं जहाँ मन कहे तहाँ। अब का मझिला जीजी, अब अपने सब एतना चिक्कन करे हैं लीप पोत के, चला वनका दइ दिया जाए। वही पिछुआरे क वारी जइहैं, लेइहैं। अमरूदे उमरूदे के पेड़ बा, नीबी उबी के, जल्दी से घरवौ न बनवाइ पइहैं। हाँ, पेड़ उड़ एक्कौ ना दिया जाए अमरूदे नीबी के। हाँ, जिंदगी भर अपने सब यहाँ पेड़ पालो बैठाएन, सींचेन पातेन, अब फल फूल देइ लायक भवा है तो चला जाए वनका बांटे दिया जाए। जिंदगी वही बम्बई में रही हैं, वही बनाए हैं, वही जइहैं रहिहैं। हाँ। आखिर ई बताओ छोटकी, बम्बई में जौन बनाए हैं, वहमा अपने सबका बांटि देइहैं? वहमा त ना देइहैं कि लावा, चला लइ लिया एक कमरा तोहरे सब जनी। और का मझिला जीजी, न कहिहैं कि लिया एक खोली तोहरे सब जनी लइ लिया। का रे छोटकी, बम्बई वाले म आधा हिस्सा देइहैं, तब यहूँ बांटा जाए, ना दियै वा ना जाए। हे जीजी, जइहैं यही जंगले जंगले, घामे घामे, झाली झाली, खर पतवार कटिहैं, बांस वांस कटइहैं, मड़ई छवइहैं, तब पता चले। आवती हैं जवन हियाँ रहै। अरे हे छोटकी, बूढ़ा कैसे कूदी हैं, मार बूढ़ा के पखना जामि गा बा, पतोहिया आवति बाय। जब से सुने हैं कि नइहरे आइ के पहुँची बा हमार पतोहिया, आज हियाँ आवे वाली बा, तब से बहिनी बूढ़ा का नखड़ै नाहीं मिलत बाय। हाँ जीजी, तो आजै अइहैं का? हाँ हाँ, नइहरे गई रहीं, नइहरे से अब लौटी हैं, आवती हैं, अबहिं एक आध घंटा पहुँचि जइहैं। अच्छा चला ठीक बा, फिर आवती हैं तब। देखत है रे छोटकी, जिंदगी भर अपने सब बुढ़ंचा क सेवा पाती केहेन, खवाएन पियाएन, आ आज बड़की पतोह आवत बा, दिमाग एकदम कूदी रही हैं। हाँ मझिला जीजी, सही कहती अहा। देखती रहू जीजी, बुढ़ंचा मरत रहीं, खटिया लागि रहीं, अपने दूनों जनी सुई दवाई कराएन, सेवा पाती किहेन, खवाएन पियाएन, अब टन टन होइ गईं, तो वनके वारी होइ जाइ गईं। हाँ, देखती रहू बहिनी, कहरती रहीं, खटिया लागि रहीं, तब ना बड़की पतोहिया रही, हमरे सब कइ दिहेन। अरे जिज्जी, गोहरावैं खटिया परे परे, पतोहिया पानी दइ दे, पतोहिया हई दइ दे, होई दइ दे। आज अपने सब कुल कइ के टन टन कइ दिहेन, चंगी होइ गईं तो बड़की पतोहिया क मोहाती हैं। अरे मझिला जिज्जी, पानी पानी चिल्लाती रहैं बूढ़ा हरदम, पानी लावा, पानी लावा। तुहूँ त छोटका बूढ़ा की नाईं, तुहूँ है, जैसे बूढ़ा लोकि लिया थीं, केउ क बोलै नाई दिया थीं, वैसे तुहूँ गबर गबर किहे है, हमार सुनतिन नाइ है। हाँ, हाँ, हमार गबर गबर किहे है, अब जब लड़ै क रहे तब ना बोलबू। काहे ना लड़ब मझिला जीजी, काहे ना लड़ब? जब लड़ै वाला समय आए तब देखियो, लड़ब ना। अरे देखी थी, जब मोटका बोलै लगिहैं ना तो तोहार जबान बंद होइ जाए, तब मुँह से बोली ना निकरे। वही जनतू ना बड़की जीजी का, जौने समय पे बोलै लगिहैं ना तो हमार तोहार बोली हेराइ जाए। एतनी तेज हैं बोलै बड़की जीजी ना कि हमार तोहार बोली हेराइन जाए। अरे मझिला जीजी, हमार तोहार तो बोलियै ना निकरे वनके आगे, मोट के हईं भैंसिया अस। ये काहे ना निकरे रे छोटकी, धइ के लतियावा जाए यही अंगनवा मा, ज्यादा बोलिहैं तब। अच्छा हे मझिला जीजी, चला अपने दूनों जनी गरमाइ के खाइ पी के सोइ जावा जाए। आए और का, चला खाए पी के टन्न होई के सोवा जाए। अब जेके गाजी कहे बनाई के दिया करे। आवत है हमार जग जीत के बम्बई कमाए के। अरे मझिला जीजी, भले किहे चली आयो ना, अब भात सब्जी तो हम बनाई के ठीक ठाक कई दिहे होई। रहाई दिया, कुछ जिन बनावा, हाँ। अब इहे तो बनाई देइहे बुढ़ंचा। आज बुढ़ंचे के भिरावा दे, बुढ़ंचे बनाई के देइहे मटकाऊ का। हाँ, जाना थै रे छोटकी, बूढ़ा का छोटका बेटउवा आवत बा, छोटकनू देवरऊ आवत हैं बे नहू। अच्छा, मने सबका बलाए लेती है बुढ़ंचा, और गैस कहिए से खत्म भई बा, कहत है गैसिया भराई दिया, गैसिया ना भरावती है। यही जाड़ा में का जानी के इतना मनई ताई खाना बनाए चूल्हा पर, बड़ा बड़ा बर्तन मांजे। रहाई दे, उठ, चल भाग, चल चल, खाए पी के सोवा जाए। अब जेकर मन कहे बनाए। हाँ, सही कही मझिला जीजी, आवा चली, चला खाए पी के सोई जावा जाए। चल चल, भाग चली, चल। बड़ी आवती है बम्बई से लढ़िया ढकेल के। बड़ी देरी होई गए, अब ही हमार पतोहिया ना आई। अरे, आई तो गए। पाए लागी अम्मा। खुश रहा दुलहिन, जिया, नीके रहा। पाए लागी माई। जिया हमार लाल, जुग जुग जिया। अतनी दूर से थका हारा आवत हा हमार बच्चा। आवा बैठा सुहता, आवा। आवा बड़की दुलहिन, आवा तू बैठा। अरे माई, ये बड़की भौजी इतना सामान भरी लिहे रही सूटकेस मा कि एकदम लावत लावत हमार हालत खराब होई गए। नाही अम्मा, ढेर सामान नाय धरे रहन, ये झूठे कहत है। अरे भैया, चला कौनो बात ही नाय ने, छोट मोट देवर हुआ, तब भौजाई के हेल्प कराइन का परे। और कहा अम्मा, देवर का हाल चाल ठीक ठाक है? तबीयत पानी सब दुरुस्त बा? हाँ बड़की दुलहिन, हमार हाल चाल खूब एकदम चकाचक बा, तू सब भले रहे हुआँ? हाँ माई, वहू सब बढ़िया ही रहे। कहो हे अम्मा, कहाँ है वनके दोनों जनी? देखाती ना आया है। हाँ रे माई, कहाँ है मझिला भौजी, छोटकी भौजी, कहाँ है दोनों जनी? रे बड़की दुलहिन, जब से सुन ले हैं वनहन दोनों कि बड़की जनी आवती हैं, तब से वनहन के जैसे टूटी पड़ी गई बा। मने अम्मा, वनहन के रतिया छूटी नाय, हियाँ रहन तब्बो हमका देखे जरती रहिन, अब हुआँ चली गयन, इतना दिन पे लौटी है, तबो अब ही जलन कराथिन। अरे बड़की दुलहिन, का बताई, दशा बड़ी खराब बा वनहन के। जानियो, कहन कि बड़की पतोहिया आवत बिया हमार, जा दुलहिन बनाए डारा कुछ। छोटकी बाटे, तू है, दोनों जनी मिलके जाके बनाए लिया। त मार झझक के चली गए, कहत बिया न हमहीं बनाउब, न छोटकिन का बनावे दियब। अरे अम्मा, उनके दोनों जनी सदा के वैसे हैं, आज का नाय। अरे माई, ई कवन आदत है मझिला और छोटकी भौजी के? इतना दूर से आवत है मरे सब बम्बई से उहो, त कम से कम दाना पानी कुछ दिए के चाही कि नाय? ये दोनों जनी घुसर गइन कोठरी में, निकलती नाय है। अरे भैया, ऐसे एनहन कराथिन। देखे रहे देवर जी, संभाले रहे अपने मेहरारू का, नाय तोहर मेहरारू ऐसे करे लागे। नाही भौजी, हम इनकी सबकी खान थोड़ा अपने मेहरारू का रहै दियब। अरे भैया, उ तो अगवा आई, ए नहीं तो। अच्छा बैठा दुलहिन, सुहता तोहरे सब, आ जाई हम पानी वानी लै आई, वनहन त लइके अइहैं ना। अरे रहै दिया अम्मा, जाड़ा दिन मा तुहू का जानी का पानी दाना क पाछे परी है। अरे नाही दुलहिन, अतनी दूर से आवती है थकी हारी। आ हमार बेटवा बेहबल होई गया सामान ढोवत ढोवत। जाई कह दी उठ के कुछ बनावा ना आवे, ना चाय नाश्ता लइके आवे दिए। अम्मा त झूठे परेशान होई जाती हैं। मझिला जिज्जी, ए मझिला जिज्जी, तू सब सोई गयो? हमरे निदिया नाई लागत बिया। अरे छोटकी, हमहू नाई सोवत हई। सोवे के नाई ने, खाली सोवे के नाटक करे के बाय। अखिया मूंद के परी रहू, जौने जाने बुढ़िया के सोवत ही है बस। ठीक कही मझिला जिज्जी, अखिया मूंदी लिहे, बुढ़िया जाने सोई गई। अच्छा सुन, बुढ़िया केतना कहे तो उठिए ना, नाई उठ के जा भर से चाह वाह बनावे लागा। कह दी हम ना बनाऊब, जा बनाई के पियावा। और का जिज्जी, कहि देबै करब, का करे हम जाब बनावे? मझिली, ए मझिली, छोटकी, ए छोटकी, कहाँ गई दुनो मिला? घर एकदम सनामन्न भवा बाय। रसोइया में नाई हई, दलनिया में नाई हई, अगवा के घर में नाई हई, कहाँ गई? बिया खीतव कहाँ हई दुनो मिला? अरे हमारी मैया हो, दिनहिन में सौता परा बा इनके दुनो जनी के। अरे हे मझिली हे, तैसे कहे रहन कि आज बड़की आवत बा बम्बई से, औ हमार छोटका बेटउवा आवत बा, कुछ जाए के बनाए वनाए लिहे, तो दुनो मिला तनन सोई गया। छोटकी, ए छोटकी, रे मोरी बहिनी, जैसे रतिया में पहरा दिहे है दुनो जनी। मझिली, ए मझिली, उठतू ना भतार काटा, बतावा अतनी दूर से आए बा बेचारी, ई ना कहती है चली कुछ दाना पानी दी, चाह वाह बनाई दी, उल्टा हो देखा जाए के परी गई दुनो जनी पलगा बिछाए बिछाए। दिनहिन में इनके दुनो जनी का उंघाई दाबे बा। का वा बुढ़ंचा, का वा, मन न रिची रहे हो? का रे मझिली, तैसे का कहे रहन? कहे रहन आवति बाटे बड़की, तो तीन चीज चाह वाह का इंतजाम कई दियो, नाश्ता वास्ता बनाई दियो। तब आके ये सोवती है। उठ के चला, बनावा जल्दी चाह वाह। आई के बैठी बा कब से। आई के बैठी है तो जा आरती वारती उतारा बूढ़ा। डीजवा ना मंगवाई, डीजवा बजवाई दिया। डीजवा बजाए के नाच लिया। हे बूढ़ा, बम्बई से कमाए के आए बा तोहर बड़की पतोहिया, मारे खुशियाली के भई बा तोहरे। त जा, चूल्हा उल्हा बारी के पकौड़ी अकौड़ी छाना, चाह वाह बनाई के पियावा। हियाँ हमसे ना कहा। मने तू ना चलबू बनावे, तू सब जनी ना बनाई के देबू चाह नाश्ता? का करे हम दी? का करे दी? कमाए कमाए लावत ही, अपने नैहरे दिया थी। हुआँ हमरी ताई कमाए के लइके आवत ही, चली हमन का चाह नाश्ता कराई। ए छोटकी हे, उठू रे, तही चल बनाए दे चहिया। पनिया वनिया चल दई दे। ए रे छोटकी, उठे ना, जाए बनाए के पियावे खवावे बूढ़ा। अरे तू बहुत गुण कै हइउ। हाँ, जतना तू छतीसी हइउ ना, उतना केउ नाही ना। हाँ हाँ बूढ़ा, हम तो छतीसी हइयै हई। जनिए के हुआँ जा वही क शिव पूजा। अब तो सेवा पाती कई के टन टन कई दिहन ना बूढ़ा। अब चंगी होई गई, अब बड़की नीक ही लागे। खाली परा दूनो जनी मरी जा। तू सब जनी ना बनाई देबू का, हमहू ना देबै? जाथई, देबै करब। हाँ जा बूढ़ा, जा तू ना, जा बनाए के दिया। अब बनावा खवावा वही। अरे दुलहिन, का करे यहाँ भागी आई? अरे अम्मा, बहरवा ज्यादा नीक लागत बैठे में, यही मारे हमरे सब भाग गएन दुअरवा। अच्छा लिया भैया, हेलुआ बनाए हई, लिया खाई लिया और पानी ले आई पी लिया। लिया बड़की पतोहिया, तुहूँ खा। कहो अम्मा, तू का करे परेशान होए लागिउ? वनही दूनो जनी क पठाई देहु तू लइके। अरे दुलहिन, वन्हन दूनो हईमस के मारा जाए के वलरी गए हईन। अरे मोरी मइया हो, यतनी जलन अम्मा। और का बड़की दुलहिन, अबही तू का जानत हिउ? बहुत हरामिन हईन दूनो मिला, बहुत। बतावा अम्मा, यहो कउनो सहूर आ इनके दूनो जनी के? 2 साल के बाद हम बम्बई से घरे लौटी हई, और इनके दूनो जनी हमका पानी तक दिए नाई निकरिन। और का भौजी, इतना दिन के बाद आए हई अपने सब, जान लिया मेहमान होअई न, मेहमान के अइसे अपमान केउ करत है? अरे बड़की दुलहिन, तब काहे परेशान है, हम लइके आवत हई पनिया ना। नाहीं अम्मा, उ बाती नाहीं ना, बात तो ई बा कि काहे ये सब जनी हमसे एतनी जबनिया करे हइन। आखिर वनहू दूनो जने के मनसेधू कमात अहैं हुआँ बम्बई में, अपने कमरा पर रखे हई, सबका बनाइत ही, खवाइत ही, एतना एतना खाँची खाँची भ बर्तन रहत है, माँजी धोई, सब जनी क ताई नाश्ता पानी बनाई सबेरे, दुपहरे खाना बनाई, टिफिन बनाई के दी, संझे सबकी ताई खाना बनाई, वही बनावत खवावत हमार जिंदगी झंड होई जाती बा। आ ये सब जनी मुँह फुलाए हैं, घरा बा तीन जनी बनाई खाई लिया थीं, मजे से दिन भर सोवती होई हैं। चार चार मर्द और पचौआ हम। सब जनी के ताई चाह बनाई, नाश्ता बनाई, फिर खाना बनाई, सबकी ताई टिफिन पैक करी, सब लइ ले जाए, फिर दुपहरे खाना बनाई, फिर संझा क खाना बनाई, कामे पर से लौटे सबकी ताई चाह बनाई। हम ना खटित हुआँ बम्बई में? आखिर हम बनाए बनाए खनवा दियत हई, टेम पे खाए पिए के पाए जात है, तबे तो कमाए कमाए भेजत है रुपयवा, तब ये सब जनी मुँह फुलाए हैं। अरे बड़की पतोहिया, तू जनती नाहीं, बहुत हरामी बा, मझिली सबसे ज्यादा खुराफाती बा, उहै ज्यादा दिमाग लगावत है। बतावा, एतना दिन के बाद लौटी है और ये सब जनी पानी तक दिए नाई निकरी। अरे बड़की दुलहिन, तू चिंता काहे करती है? उन्हन दिए चाहे ना दिए, हम हई ना, हम दियब। तू लिया हेलुआ खा आराम से बैठ के, और पानी ले आए, पानी पी लिया, और पानी पी के आराम करा। ओकरे बाद हम जात हई खाना वाना बनाई डारब। आई तुहूँ बाटी अम्मा, का अजब बात किहू, अब हमरे रहते तू चलबू खाना बनउबू? तू बैठा अम्मा, जात हई अब हम बनाई लियबै। अरे नाही दुलहिनी, 3 दिन के सफर मा थकी हारी आवति हा, तू यहीं बैठा, हम जात हई बनाई दियबै। आ चुप रहा अम्मा, का हुआँ लढ़िया नाई ढकेलत रहन टरेनिया में, बैठिन तो रहन है, वलरी बैठी आवत हई और का करे के रहा वमा। आ हुआँ बम्बई में का करी थी? इहै खाना तो बनाई खवाई थी, हम खाना बनावे से नाई असकिताई थी अम्मा, तू बैठा अब हम बनाई लियबै। अच्छा हे अम्मा, खाना वाना तब बनबे करी, बनाई लेबे नहाई धोई के। ई कहत हई ना कि आपन बेगिया वही तोहरे पेटिया के लगा धरे हई, तोहरे कमरवा में। जे गहना वहना बनवाई हई अम्मा, हार वार, त वही बेगिया में धरे ही, ओका धई देहु पेटिया मा। ये जने हमका यही ताई पठउबे किहिन अम्मा, कहिन जाति हा त बढ़िया कौनो लड़की देख ऊख के छेकी छाका कराई देहु। हार वार बनवाई दिहे है अम्मा, और धीरे धीरे ऐसे एक एक दू दू गहना बनवाए के धई लियबै। और चला कहूँ पसंद हो जाए लड़किया, तो देख सुन के अगाई सगाई कई के आपन छेका छाकी कई लिया जाए। हाँ बड़की दुलहिन, यनही एक्का जने बचा हैं, यनहू क बियाह उहा होइ जाए तो हमहू गंगा नहाई। अरे अम्मा, तू चिंता ना करा, बिहान परसों चला जाए लड़की देखे, और लड़की अगर पसंद होई गे तो वही लागे छेकी छाका कई लेवा जाए। ओकरे बाद अम्मा, मार्चवा अप्रैलवा ले ठोकी बजाए दिया जाए कि? हाँ, बड़की दुलहिन, सही कहति हा। कहो अम्मा, अगर हम अपने नैहरवा न पैसवा दइ दे बटोरे होइत, त कहाँ से गहना गुरिया खरीदित देवर जी के बियहवा क ताई? अब इहै तवा 60000 के हार लेहे हई, 60000 के हार बा अम्मा, एक ठो पाउजिया भी बाटे, और माथे बेंदिया बा, और एक ठो नाकी महके मारवाड़ी नथुनी बा। एतना सामान खरीद लिहन, अब पैसवा ना बटोरी होइती अम्मा, तो कहाँ से खरीदिती? अरे वन्हन का कहइ दिया दुलहिन, वन्हन के कहे कुछ ना होए, हम तो नाई कुछ कही थी, हम तो जानत हई ना तू केतना हिसाब किताब से करती है कुल। हाँ अम्मा, उहै हमरे सबके चिंता बाटे कि एक्के जने बचा हैं, एनहू का आपन कौनो खान नीके बेकारे कई दिया जाए, आपन घर दुआर एनहू क बसी जाए, तब आपन आपन सब कमाए खाए। हाँ दुलहिन, एनहू क चिंता हमहू के रहत है, इहै सोच सोच हमहू परेशान रही थी। कहूँ सब जने छितिर बितिर होई गए, अलगी बिलगा होई गए, तो एनके का होए? नाहीं अम्मा, तू चिंता ना करा, बिना इनका बियाह हुए थोड़े हम केहू का अलगाए दियब। अच्छा हे अम्मा, एक काम करा, तू यही बैठा, और हम जात है, अपन जतना पुरनका बर्तन हमरे बियाहे के रहा, उ टाड़ा पर से पहिले उतार लेबे, उतार के धई लिए, तब वही लागे नहाब। नाहीं टड़वा चढ़ब त मारे गर्दा के लाग जाए। हम सोचत है अम्मा, पुरनका बर्तनवा बेच दी, और बेच के कुछ पैसा मिली जाए, अपन बियाहे में कामे आई जाए। और पुरान बर्तन अब कौने कामे का है, ई हमका रहिन के नाहीं बाटे ज्यादा, रहब बम्बई में, तो का करबे बर्तन भँड़वा सिरजि के झूठै। हाँ दुलहिन, सही कहति हा, जा फिर उतार के लावा, बेच लिया। खाई लिया हमार ललाऊ, खाई लिया, काहे बैठा हया? हाँ माई, खात हई। आज तो इतना दिन के बाद तोरे हाथे के स्वाद मिला बा खाए का। बतावा भला, ई दसा देखा। यतना बर्तन धरे रहन टाड़ा पर, यक्का बर्तन हमार नाई रहिगा। कहो अम्मा, ई बतावा, टड़वा पर हम दुइ हंडा धरे रहन, यक्का हंडा कैसे बचा? अरे बड़की दुलहिन, जहाँ तू धरे रही होबू, तू ही जाना। हम नाई गए रहन कहियो उतारे हंडा वंडा। बतावा बहिनी, ई दसा देख लिया। नैहरे अपने दू बटुला पाए रहन है। आ ये सब जनी हमार बटुला ही गायब कई दीहिन। बतावा ले। आ इन्हन तो कुछ पाए ना रहिन अपने नैहरवा में। दुइ ठू पराती पाए रहन बहिनी, आ एक ठू बड़का पराता। मान थाई बहिनी, एक पराती अपने नंदी के बियाह में दइ दिहे रहन, एक पराती अपने बेटवा के भए पर उनका निया के चार दइ दिहे रहन। तब तो हमारी एक पराती बचती बे, उहो डाल ही इनके सब जनी। आखिर तू ही सब जनी बतावा बहिनी, का होई गए हमार परतिया, का होई गए? तो घरे हई नाहीं, हम तो बम्बई रही थी। आखिर इन्हीं दूनो जनी तो घरा रहा थी, इनके दूनो जनी नाहीं धरिन तो कहाँ गए हमार परतिया? कहाँ गए दूनो जनी, निकलति हा कि नाई? देखा कब से चिल्लात हई, तब्बो नाई दूनो जनी निकल आवति हा। का आ, मा डफरति हा आई के हिया? कहो मझिला, ई बतावा, टड़वा पर हम तीन पराती धरे रहन है, हमार परतिया का होई गे? आई हमें कौन पता का होई गए, कौन? कहा मझिला जीजी, काहे झूठ बोलती है? परतिया तोही नाय लुकुआ के धरे हो बक्सवा में? भतार काटो, परतिया हम धरे है तो लोटवा तो तुहू धरे है। एकर का मतलब हुए, बताई देबू? जहाँ धरे रही हो जीजी, तहाँ जाए के हेरा। हमरे सब नाय जानित केहू का पराती पराता। कैसे नाय जानतू? आखिर तोहरे दूनो जनी त घर मा हयो, तीसरकी बूढ़ा है। अब चाहे तू दूनो जनी निकार के धरे हुआ, और चाहे बूढ़ा धरे हुए। अरे दुलहिन, हमरे कवन आँधी आई बाटे, हम वइसे जल्दी से घर मा नाय हलित, का करे पराती बराती हम बटोरि के धई के? आ कवन भरोसा तोहार बूढ़ा, बिटियवन का उठाए उठाए दे देहे हुआ। अरे का हम बिटियवन का दे देहे है, हम तो खुदे एक पराती दे देहे रहेन उनके बिटिया का। कहो अम्मा, तुही त नाहीं दइ दिहिउ? अरे जा बड़की दुलहिन, गजब बात कहिउ, हम का करे पराती दियब तुहसे बिना पूछे? हम नाय देहे है बड़की दुलहिन। परतिया तो परतिया आटे, ई बतावा, ई जवन कलसवा चढ़ावा रहा हमरे पौपुजिया में, वही पे एतना बड़ा लोटा रहा है, आ एतनी बड़ी कटोरिया रही ही, कुल ऊ सब का होई गवा? फूले क थरिया धरे रहन चार पाँच ठो, पितरी क लोटा रहा, फूले क कटोरा रहा, सब हमार बर्तनवा का होई गवा? हे जीजी, हमका का मार नरियाती है, का हम तोहर चोराई के धई लेहे हई? हम ना जानी तोहर कटोरी कटोरा। अरे मझिला जीजी, काहे झूठवा बोलती है? कटोरवा तुही नाय धरे हइउ? मिर्चाहा भतार काटब, कटोरवा हम धरे हई त थरियवा त तुही धरे हई। धरे का एकर का मतलब, तू बताई देबू? भतार काटब हरदम हरदम मिनहा करत हई, और हरदम हरदम तू फुसुर फुसुर केहे हई। अगर जान जाई बड़की जीजी ना त तुहका कचरब खूब नीक के, हाँ। मने इतना तू सब जनी हमसे जलन कई लेहे हइउ? आ का करे हमरे सब जलन करी? हाँ, तब्बइ तो हमका देखते भर में दुनो जनी दरवाजा बंद कई के लुकाई गइउ। हाँ, बम्बई से मार कमाई के आइ हइउ हमरी ताईं, लोझा लइ के आइ हइउ हमरी, त चली डीजे बजाए के नाची। नाहीं तो हमरे आए डीजे ना बजाए के नाचो। हमरे तो ई नहीं समझे में आवत, जब हम नाहीं तोन्हन के कौनो चीज उठाए के धरित, कौनो नुकसान नाहीं करित, तो तोन्हन का करे हमार चोराई लियत ह? हे जीजी, हम तोहार कुछ चोराए नाहीं है, हमका कहियो न, बताइ देत है, हाँ। का होई गए हमार परतिया, का होई गए? जमीनिया खा लीस कि आसमानवा खा लीस कि टड़वा खाई लिहिस? टड़वा धरे रहन, टड़वा पर से गायब होई गा। आई हम का जानी, टड़वा खाई लिहिस कि छता खाई लिहिस। हमहू के ना कहियो बड़की जीजी, हाँ, हमहू ना तोहर बर्तन वर्तन धरे हई। आ ई बतावा, तोहरे सब जनी क भरोसा हम छोड़ के चली जाईथी बम्बई, तो एकर का मतलब हुए कि तू सब जनी हमार सामानवा गायब कइ देबू? का करे हम गायब कइ दी? तोहर बूढ़ा गायब करे। और का, तोहर बूढ़ा जाने, तू जाना, हमरे सब ना जानी तोहर बर्तन फर्तन। 24 घंटा तक कमरन ताला ऐंठे रही है, बक्सा पेटिन ताला ऐंठे रही है, का जानी कब इनका के चोराई ले। एक मारे हम चाभी छोड़ के जाईथी, नहीं त बूढ़ा कहिहैं कि हाँ, या से ना, त्या से लइके चली जात ही, करिहाँव बाँधे चभियो लइके चली जात ही, कौनो काम लागे, कुछ निकारे का, लिए दिए का, दुनिया भर के पवारा गावत हिन। नहीं, हम चाभी लइके जाई आपन। यह हुआ बहिनी, इनके सबके भरोसा छोड़ छोड़ चली गए, चाभी आभी दई के, तो हमार फूंक ताप के बैठ गईन सब जनी। एतना बढ़िया बढ़िया बर्तन पाए रहेन नइहरे बहिनी, सब हमार चोरी होई गा। बतावत जाबू दुनो जनी का होई गा हमार बर्तनवा, कि ना बतउबू? हम का जानी का होई गा, काउ नहीं। ई रमवा का कुआ पे देखा बहिनी, जेतनइ करत है इनके सब जनी की ताईं, वतनइ थोर भवा बाय। का कइ दियत यहाँ हमरे सब की ताईं मारे, का कइ दियत यहाँ? दिनौ रात बहिनी चारि बरधा की नाईं बम्बई में खटत हई। वनहुक भतारे क बनाए के चपावत हई, वनहुक भतारे क बनाए के चपावत हई। तब्बो थोरई बाय। अरे, जस खवाई दियत अहा वस रामई जानी है। अरे, जस बनाए के दियत अहा वस रामई जानत है। बासी बासी रोटी। केहे रहे फोन एक दिन हमरे लगा, बतावत रहे है। बासी बासी रोटी बनाइ के दइ दियाथी। अपने मनसेधू क ताजा ताजा बनाइ के खवाई है, और हमरे मनसेधू क बासी रोटी दियाथी। अरे जातिउ, बड़ी आइ हउ, बासी रोटी दीथी। जतने तोहरे सबकी ताईं कइ दिया ना, उतने जान लिया थोर बाय। अरे जातिउ, बतावती है, बासी बनइ के खवाईथी। काहे न तू ही चली जातू, एक आध 2 साल खट के चली आवा, हैं? तब समझ में आ जाए। हाँ, जातू काहे ना, चली जा, दूनो जनी मा से एको जनी चली जा। जतना हम कइ देहे है ना, तोहरे दूनो जनी भतारन के बनाए खवाए देहे है, छितराए जाए दूनो जनी, छितराए। हाँ। हे जीजी, जादा पकर पकर ना करा, जानी कि नाय? आए हम यही लागे, अबकी फाड़ झाड़ होई जाए, अबकी आपन हिस्सा हंसिया बंटी जाए, तू आपन देखा, हमरे सब आपन देखी। आय और का, अबकी बाँटि दिया, हमरे सबके अलग होई जाए, तोहरो अलग होई जाए। हे, कैसे हम बांटी दी? बूढ़ा बुढ़ऊ बाय बैठा है, कहा तू ना बांटे, का हम बांटी दी? हाँ, तो कह दिया बूढ़ा से, कही नाई देतिउ, कह दिया हमरे सबके अलगे कइ दिए, तोहार अलगे कइ दिए। देखत तो है बूढ़ा के, जब से सुने हैं आवती हैं, तब से मार नाची रही है। तुहिन का तो लइके कूदत हिन। कह दिया बांटी दिए। हो बहिनी, जिंदगी भर हमरे सब बूढ़ा का बनायन, खवायन, सेवा पाती किहन। आज 2 दिन से आए गई तो मार बूढ़ा येनहीं क लइके उड़ी है। हमरे सब जैसे कुछ होबइ ना करी। हाँ, जे बनावत खवावत बा इतना दिन से, उ गा चूल्ही भार मा, आ निकुई होई गई। निकुई बेकार की हम नाई जानित, सोझे सोझे बताई दिए दोनों जनी, हमार परतिया का होई गए? परतिया ना झरतिया, हम कोनो परती फरती नाई जानित। देखत हई बुढ़नचा का, मार कूदी रही है जब से आए है। हे छोटका, ज्यादा मुँह ना टेढ़ करा, जानियो? जेकर सहूर नीक रहत है, जेकर करतब सही रहत है, वही के वारी से बूढ़ा बुढ़ऊ रहत है। हाँ, बड़ा नीक बा सहूर तोहार, मने 20-25 साल से हमरे सब देखत हई बुढ़नचा का, आ तू चार दिन से आए गयू तो बड़ी नीकी होई गयू। का देखती अहा, का देखती अहा? 10,000 हर महीना में भेजती नाई हई, भेजत हई रुपया, तब देखती अहा। का हो जिज्जी, टेंगरी नोचे हयू का, कि लेग पीस खाए हयू? मारी हचर हचर बोले जाती है, साँसिउ नाई लेती है। हाँ, देखत तो है रे छोटकी, खाए तो हइये है, तबे तो फूली चली आवती है। हे छोटकी, तहीं तो चुप्पे रहे, हैं, छोटी है तो छोटी खान रहो। डोड़हवा तो नाई खाई लिहू जिज्जी? तोर माई डोड़हा खाई, हम काहे डोड़हा खाई? ए बुढ़नचा, बैठ के टुकुर टुकुर ताका ना, डबल बैटरी लगाई के। कल्ले में हिस्सा बाँटी दिया। ये आपन देखैं, हम आपन देखी, छोटका आपन देखैं। हाँ, और जेकर बियाह नाई भवा, ओका कहाँ बहाई दी? बड़ी चतुरी हयू, सब जनी चली बाँटी बाँटी थम्हाई दी, और जेकर अबहीं बियाह गवन कुछ भवे नाई ना, उ चला जाए चूल्ही भार में। त कर तू ना बियाह गवन बूढ़ा, ए, ये जौन गिरा बाटे, ये जा बनवाई के रहा यही में। और जौन बना बाटे घर, ओका हमरे सब लिया। आयु लाई लिहू मोटका, अब लाई लिहू, दे देब बाबा तुहका। काहे ना लेबै? हम ना रुपया लगाए है? हम रुपया ना पैसा लगाए है? तोहार रुपया ना लागी बा। नाही, हर महीना में जौन भेजत रहे ना, 10-10 हजार, 15-15 हजार, कहाँ जाती रही है? काहे ना लागी बा हमार रुपया? जौन भेजत रही, तवन बूढ़ा अपने बिटियन खिया पहुँचावती रही। हाँ, घर में ना लाग बा तोहार एको पैसा। घर में तुहका हिस्सा मिले, जहाँ मन कहे तहाँ जाके बनावा और रहा। अरे, बड़ी चतुरी हयू ना? हाँ, तोहरे माई दूध पियाए है, हमार माई दूध ही ना पियाए है। बड़ी तू होशियार है। चलो, ये बनौका ले लिए, हम चली खंडहरवा ली। घर दुआर बाँटे बाद में, पहिले ई बतावा दोनों जनी, हमार परात के चोराए बा? तू चोराए है कि छोटका चोराए हइन? हम का करे तोहार पराती चोराई? तब एकरे माने छोटका चोराए हइन। अब ओका छोटका जाने, चोराए हइन कि न चोराए हइन। अरे हमरी मैया रे, साफै बच गई अपुना, हमका फँसाई देई है का? चाहे बूढ़ा चोराए होए, चाहे छोटका चोराए होए, लेकिन हम नाई चोराए हई। ए मझिला जिज्जी, झूठै ना बोला, परतिया चोराए के भूसवा में धरे ना हउ तू? ए बड़की जिज्जी, हमका खाली एक ठू कटोरा देहे अहइँ और नीन भर के कटोरिया, बाकी दोनों परात धरे हईन, आ फूले वाली थरिया अपुना धइले हईन। आ हे जिज्जी, पितरिया वाला लोटवा येनही धरे हईन। अच्छा जा छोटकी, ई का कहत है? भतार काटो, तोसे कहे रहन बताइउ ना, तो तू भक्क से बोल दिहू। काहे ना बताई, काहे ना बताई? तब तो अपना बड़ी होशियार बनती अहा। बड़का बड़का बर्तन अपना धइले हईन, उहे छोटका छोटका हमका देहे हैं, तब के कहती अहा छोटका धइले हैं परतिया। काहे हमका कहिहू? ये बहिनी, अब का होए, ई तो होइ गा सब गोलमाल। हे बड़की जिज्जी, तोहार कुल बर्तनवा एनही चोराई के धरे अहइँ अपने बसकवा में, और बसकवा में धरे अहइँ, और वही भूसवा में धरे अहइँ लुकवाई के। चला चाहे देखाई, और जवन ज्यादा ज्यादा बड़वार रहा, ओका अपने नैहरे पहुँचाई देहे अहइँ। अरे हमरी मैया हो, ई छोटकी भतार काटी कुल पोलिए खोल देहिस हमार। चली बहिनी, पतली गली से निकरी ली अब। अरे हे, हे, गुगुट्टा हो, हे, कहाँ निकरी हयू? कहाँ चुप्पे चुप्पे निकरी हयू? अल्लम लाई हमार कुल बर्तन दई देहू। नाय बे, बंटवारा कराओ खूब नीक के। ई छोटकी जौन पगलेठिया बाटे, ई मारिस कुल गुड़ गोबर कई दिहिस बहिनी, सब किए कराए पानी फेर दिहिस। इतना दिन का मेहनत बहिनी सब होई गए बेकार। तो बहिनी सब जानिन गए हैं, लाई दई दी परतिया, नाय गौवा भर में बदनामी होई जाए। Oh, no, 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 no.